ครับ เนี่ยน้ำยาเพิ่นนี่ล่ะ น้ำแน่ แต่ว่าถ้าต้มน้ำอุ่นก็ดีกันนี่ คือน้ำอุ่นมาเช็ดมาเช็ดนะอีกทีหนึ่งอ่ะ คือเช็ดตรงขอบแผลก่อน แม่น น้ำต้มน้ำอุ่นน่ะ แล้วก็ขายก็มาขายเสื้อก่อนน่ะ แม่น ก็ตามด้วยน้ำเกลือครับ สิดี แค่นั้นเองล่ะเนาะ แม่นอยู่เด้ น้ำเกลือหนูต้องเอาราดใส่กับผ้าบ่ ราดให้มันผ้าก๊อซมันออก เอาน้ำอุ่นมาเช็ดๆก่อน คือเพิ่นว่านั่นล่ะ คือมันอันนี้มันเป็นน้ำหนองแห้ง มันลอกบ่ออก บ่ มันต้องเอาน้ำเกลือราดแล้วค่อยดึงอันผ้าก๊อซออก มันอยู่ทางนั้นติ อยู่แผล ทางนี้ก็มีไง ทางเทิงก็มี ทางนี้บ่แกะบ่ แกะ แกะทางนี้ แกะเลย แกะเอาหัวดอก เดี๋ยวอยู่ อีกเบิ่ง ถ้าบ่ใส่น้ำเกลือมันบ่ออก ขวมรถบ่ ขวมรถ ย่างขวมเลยบ่ ย่างขวมเลย บ่ขวม ให้แม่ใหญ่ไปแน่ล่ะ ไปเบิ่งแผลทั้งไตมัน บ่ทันเห็นแผลหลานจักเทื่อเลย บ่ครับผม บ่ สิเห็นหยัง เขาไปอยู่เฮ็ดอยู่โรงพยาบาล มาบ้านก็มาห่อไว้เนาะ เบิ่งเด้อ โทษเด้อ คุณแม่มาเบิ่งเลยเนาะ ฮะ แม่ย่าน เพราะอิหยัง โอ้ มันเป็นลักษณะแบบนี้ นิ้วที่มันเสียแล้วมันพาหมู่เพอยู่เนี่ย บ่ครับผม มันเป็นลักษณะ ตอนเก็บทีแรกมันก็เก็บอยู่นี่แหละ เก็บตัวนี้แหละ มันโต ตัวแหล่ๆนี่แหละ บ่ต้องเอาน้ำเกลือล้าง เขาสิออกแล้วบ่ จ้ะ มันค่อยบ่ดึงแผล มันค่อยแบบหนังมันค่อยบ่อน ครับ ถ้าไปหาหมอก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้ล่ะเนาะ มีแต่ผ่าตะปูเฮ็ดเป็นแผลแบบนี้ ตกแต่งแผลให้แผลสด ให้มันเบลอออกมานะ แบบ มันก็ จังเสีย เฮ็ดให้เป็น แผล ฮ้อนสิดีแน่ เขาก็ เขาสิเฮ็ดให้แผล เขาก็เอาออกไปอีกจังสิ ครับผม ฮ้อนสิดีแน่ เขาก็ ตาแดงๆนี่เห็นบ่น่ะ มันสิบ่ออกเลย อ๋อ มันสิติดเด่น มันเนี่ย มันสิมาติดอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ย โอ้ โอ้ เจ็บ ผมแผลยังชื้นอยู่ เห็นกระดูกนะครับนี่เนาะ ถึงกระดูกเลยบ่ กระดูกนี่ครับ โอ้ กระดูกนิ้วครับ เป็นตัวนี้ นิ้ว เบาเลย ต้องเฮ็ดนา เรียกว่าดีครับผม เรียกว่าดี ก็ต้องเฮ็ดนากินเลยบาดเนี่ย ก็ต้องเฮ็ดหรอก บ่ให้เฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดเลย สามปีใดก็บ่ต้องเฮ็ด ท่งสี่ท่งก็บ่ต้องเฮ็ดแล้ว ให้เขาเฮ็ด นาสามสี่ท่งให้คนเฮ็ดบ่อึด ต้องคนสิเฮ็ดดอก นามันได้เขามันบ่อึดดอก คน เออ นาดีนะ นามันดีอยู่ บ้านแม่ซื่อๆนี่ล่ะ รักษา บ่ได้ว่าให้เฮ็ดจักเทื่อเด้ บ่เคยว่าอยากให้เฮ็ดเด้นา คือให้คนเซาพ่อ บ่ ให้คนมันเนาะ อยากเฮ็ดเองนี่ มื้อใดว่าเขาสิขายหม่องใดก็จักลูกมีเงินบ่มีเงินสิเอาอย่างเดียว บัดนี้นะเจ้าของก็มีตั้งแล้ว จักสิซื้อเพิ่มอีกเด้เนี่ย ซื้อก็บ่ขาดทุนดอกที่ดินน่ะ ยังขายเดี๋ยวนี้ก็มีกำไรอ่ะ ก็มีอยู่ อันนี้มันเอาบ่ออกให้ผ้าก๊อซอันเก่า ครับผม ซื้อไว้ละดีละ เนี่ยผ้าก๊อซตัวนี้มันเอาบ่ทันออกเลยนะ มันสิเปียกไปนำอยู่ โอ้ย นี่มันเนาะ เฮ็ดออกหลายปานนี้ติเบา บ่มียังขีบบ่ครับ บ่ มันดึงบ่ออก มันเจ็บค่ะ บ่ ครับผม มันออกหลายอีหลีตัวนี้เนาะ ทั้งไตทั้งเทิง โอ้ยเนาะ เอากินยาบี